Bak, gero semenjak ibaratne Kak Miranda belek kunei Jakarta o setegem terus, Bak. Awei kuyuk temau ngen kucing o. Ni, ulau, weh. Dio, Bak. Kopi, Bak. Yo, yo, nyak baik Kak Miranda, mbin arak buak, angku. Nah, jano gen masalah, jano gen sebenea bogoa bahas, Oni bogoa bahas jano gen? Angku mau bogoa anu gen lunyem, kan? Bebilai? Sebenea ne kedeu ba Oni kilak, Bak. Ni, mio kilak. Ketai si, Bak, buan uku ama ya, kain ko kunam ya. Kue, Bak, manya kilak. Coba uku nde, ade lok nadeak kilak. Uku salah, ba ade, balik uku milih, so. Dio uku repot. Bak gagung ngetu tuan milik bepeloan tu ba tetanggo da. Ni. Mio kilak. Mio kilak. Si ketua, si nelpon, si kunang ko dio. Mio kilak, mio kilak. Kilak. Wah, tun tuai duai ko. Bak. Pas lalu si anu bau. Si ketua. Si geno kilak na kocak. Ko dapet informasi madeak uku kerjo nak diskotik, kafe o nak ipe, nak ipe? Dapet ku ba, kuat-kuatku ba, balui milau dek, tapi tun Ujung Tanjung ade, Embong Panjang ade, nung sapei ba pasar le namen kute ba, tun madeak ngen uku kute. Ha, mecak tun madeak, Bak, Bak, coa ku binai madeak ngen kumu, tapi kenyataan awei ipe? Lah, si nyen ade, binai da. Nyen. Be kilak kami. Selamo yo, uku ngirim caci haloal, Bak, uku kerjo nak salon. Caci kerjo nak tun ba, dalam maju umeak ku keluargo te, Bak. Sejak Mak lalau Malaysia coa belek o, uku sebagai tulang punggung kan, muruh tau bayar sekula. Oni sapei nam jijai make up artist, udi uku. Lodi nam jijai penyanyi, udi uku, Bak. Uku ngirim caci haloal, coa lok melei tun tuai haram, Bak. Lah, si nyen jano coa dio yo? Coa, api madeak, api tun madeak, mak, api tun kepastian ne mak unu. Emang Oni memang selalu yo, selalu udi bel o, si caci akun ne uku. Sedang uku kapan melei caci ngen asuak, keluargo ngen tuku ayo utuk keluargo, Bak. Dio, dio bukti, bukti, bukti. Be kilak au, Ayuk Miranda yang cantik dan terbahenol, padeak ro ne. Coa lok ngakau, yo bukti ne, Bak. Kondisi, ha, kondisi foto ne. Kondisi ade caci, siapa nak beli komo? Ade caci, bukan beli Jawa. Keguno ne caci dau, amen ko caci dau, ko memang wajar ko melei uku. Bak, uku coa kulo belek, Bak. Buak si bambin beli dolok o, dio. Rencana ba uyo, caci kan, Bak. Uku nak, mak ku mugi atei, uku coa belek, Bak, mak ku mugi atei, uku sayang gi kumu, Bak. Mak ko belek. Coa ade tujau ko. Si memang salah, uku coa ku namen memang salah, selalu memang salah, selalu nadeak salah. Uku jano salah uku, Bak? Uku minta maaf kalau uku salah, uku coa lok musak keluargo te, Bak. Uku namen kumu nadikan tun alim, tun kumu ba namen kumu tun imem nadi coa kade, uku belek uyo, Bak, maaf bae, Bak, kumu, Bak, amen uku salah. O, de amen si ko nyen, padeak ba madeak terus terang. Amen coa, uku dapet bukti ngen Oni, ngen asuak nu yo. Si kemten kute, gambar-gambar nu, kerjo nu, jano segalo macam. Do o, Bak, Bapak, foto ku ba tu ijai model bel o, Bak. Uku kan ijai model o, ijai foto awei luak tun awei o, Bak, ti ko pakai awei o, ma abai bagi bajau awei, coa awei o, coa si sopan, ijai o foto o anu peluk tun, anu men mi unu ke ngirim tu ngen Oni, Bak, lok si musak ite. Uku kak ro, Bak. Selalu keluar kak ro, uku harus belek sadei. Uku coa ku taen, coa ku nam kerjo mapu, ayu ma coa ku nam. Tapi si o, Oni si ganu nyen. Jok madeak ne, Bak, au. Uku madeak de kenyataan ne. Uku coa ku galok madeak de coa kenyataan. Amen coa kuat ku mirim bukti ne dio, Bak. Ha, awei, awei sabar awei ne yo. Ha, gara-gara ne kulo da, Bak, uku alau malang Jakarta seselo majo, uku lok minoi belanjo seselo. Selalu Lodi, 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 selalu de Lodi, selalu de Lodi. Sudah, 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 sudah. Kok jadi dia Lodi, jadi dia Lodi. Sudah, sudah, sudah. Kalau masuk, dia masuk, nah. Kalau masuk, si udah, Bak, amat pusing. Mak ku mulak ni ku mak. Kumu coa kumu nam bisa si matur keluargo. Mak, mak, mak ni. Mak, masuk, masuk, masuk. Oni masuk dah. Mun ade, oi gai. Ade Lodi, asai ade o kakok-kakok ku di awei ipe di sebenea. Weh, pusing.